Redyans 7, An ger a dheuth ha bos kig. Aweyl Sen Yowan, chapter 1, gwersyow 1 dhe 14. Yn dalleth yth esa an Ger, hag yth esa an Ger gans Duw, ha'n Ger o Duw. Yth esa ev yn dalleth gans Duw. Pub tra a veu gwrys ganso, ha hebdho ny veu gwrys travyth a veu gwrys. Ynno yth esa bewnans, ha'n bewnans o golow mab den. Ha'n golow a splann y'n tewlder, ha ny wrug an tewlder y fetha. Yth esa den, danvenys dhyworth Duw, Yowan y hanow. Ev a dheuth rag dustuni, dhe dhustunia an golow, rag may kryssa pub den oll dredho ev. Nyns o ev an golow na, mes ev a dheuth dhe dhon dustuni a'n golow. Yth esa an gwir wolow, hag a wolow pub den, ow tos y'n bys. Yth esa ev y'n bys, ha'n bys a veu gwrys ganso, ha ny'n aswonis an bys. Ev a dheuth dh'y byth y honan, ha ny'n kemeras y dus y honan. Mes kemmys a'n degemeras, dhedha y ros ev gallos dhe vos fleghes Duw, dhe neb a grys yn y hanow ev, neb na veu genys a woos, nag a vynnas kig, nag a vynnas gour, mes a Dhuw. Ha'n Ger a veu gwrys kig, hag a drigas yn agan mysk, ha ni a welas y wolowder, golowder avel dhe'n unn Mab dineythys a'n Tas, leun a ras hag a wirder. Hemm yw ger an Arlodh. Hag an diwettha karol lemmyn, Klew Kanasow Nev a Gan.